Mangandrö ita. Ya falukha ami fefu wa'ebua dödö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ba fa'omasi Lowalangi Ama, ba fa'awösa Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Mudadao. Ira ama ina ba ira talifusö fefu, hewa'ae no alaŵa luo ba u'owai ita fefu, Ya'ahowu. Shalom. Si föföna ua tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö, ma'ökhö andre tefaudugö ba zi tölu adefe, tanggal 17 mbaŵa si 12, 2023, no itehegö khö ndra talifusöda, anggota BKPN Jemaat Hiltek, Kecamatan Idanötae, lafaterusi gosali da'a hewa'ae lö sawai nasa. Faduhu dödögu ba omuso dödöda fefu ba mendrua manö warga jemaat, ira sohalöŵö ba he ya'ita sowulo ba da'a fefu. Amin. Taroma li Lowalangi si tobali börö huo khöda ma'ökhö, tehalö moroi ba zura Nefeso faza 5, ayati 22 irugi ayati 33. Imane ba da'e, "Me no högö ndra alawe ndra matua, si manö göi Keriso me no högö mbanua ia." Ubaso sakali tö. Ira alawe ba na mu'o'ö li ndra matuara, hulö na li Zo'aya. Me no högö ndra alawe ndra matua, si mane Keriso göi, me no högö mbanua ia, ba sangorifi boto ia. Ba si mane banua, me no la'o'ö li Keriso, ya si manö ndra alawe ba ndra matua, ba ngawalö hadia ia fefu. Ya'ami ira matua, mi'omasi'ö ndra alawemi, si mane Keriso, me no i'omasi'ö mbanua, ba me no ibe'e salahira ia. Ena'ö i'amoni'ö ira me no ihaogö ira femondri andrö ba daroma li. Ena'ö molakhömi mbanua andrö khönia ibe'e, si lö hadia ia da'i, ba ma si tekuru, ba ma hadia ia, ena'ö ohauhau si lö sinegu. Ba ya si manö wa'omasi ndra matua ndra alawe khöra, si mane fa'omasira mbotora, somasi ngambatönia, ba i'omasi'ö mbotonia. Lö irai fa'udu niha ba nösinia, irorogö ba ihaogöhaogö, si mane Keriso göi ba mbanua, me no ndrotondroto mbotonia ita. Andrö iröi namania awö ninania niha ba molemba ia ba ngambatönia, ba tobali ha sambua ösi zi darua andrö. No ebua zi tobini andrö, ba fehedegu ba ba khö Keriso ba ba mbanuania faekhu. Ba ba khömi, ba ya mu'omasi'ö ngambatönia zamösana, si mane fa'omasinia ia, ba ira alawe, ba ena'ö na i'ata'ufi ndra matua. Irege da'ö daroma li Lowalangi khöda ma'ökhö, mangandrö ita. He Yehowa Lowalangi si fa'omasi, masuno döimö ba ma'andrö saohagölö ba ginötö si sökhi nitehegöu khöma ma'ökhö. Ba we'asoma ba nomomö tefaudugö ba zi tölu adefe, ba mendrua manö ba wamalua faterusa ba gosali andre ba nomo wangandrö andre ma'ökhö ba jemaat BKPN Hiltek andre. Ba ya'e daroma limö si no ibaso enoniu, ma'andrö So'aya, fa'anö dödöma, Ehehau. Ena'ö mo'urakhaga howuhowu si otarai daroma liu. Heta khöma wa'atage, mendrua manö wa'abölö gafökha, fa'abölö nono wa'ogömigömi, sedöna mamabukhaisi tödöma, ba somba'agö fa'ohahau dödöma ba wamondrongo taroma liu. Ba döi Yesu Keriso, ya te'aröu'ö da'ö. A Ehehamö ni'amoni'ö nidönadönama zi so, sohagaini tödöma era'erama taratara daroma liu, ba samayoini enoniu sama'ema taroma liu. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Yaduhu. Ira ama ina ba ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Tuho huhuo khöda ba mbaŵa si 12, ya'ia da'ö fongambatö sangowasaini fa'omasi. Mötöi dödögu, lö nitandröda ba dödöda da'a. Fongambatö sangowasaini fa'omasi. Tuho mbörö huo khöda ba minggu andre, ba zi tölu adefe ma'ökhö, mo'amakhaita ia ba da'ö. Ya'ia da'ö faoma monoro dödö ba wamalua fa'omasi. Tatu manö, fa'omasi nimakasukönia ba da'a, mo'amakhaita ba duho ba mbaŵa si 12, ya'ia da'ö fa'omasi ba wongambatö, terutama fa'omasi ba gotalua nama ina atau suami istri. Ira bapa ibu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, si to'ölönia me föna ba wamalua fongambatö, so dombua mbosi nitörö. Lö solifu ami da'ö. Si sara ua, ya'ia da'ö famatuasa. Solaŵa fanunu manu. Solaŵa faniha. Aefa da'ö masö ba mbosi kedua, ya'ia da'ö famalua fongambatö. Tapi ba ginötö si so ita ia da'a, no fabö'ö. Tenga ha dombua mbosi nitörö. Öfa mbosi nitörö. Hadia da'ö? Si föföna ua fahuwusa. Fahuwu ia da'a, me föna lö hadi fahuwusa. Ba so manö zangowalu lö i'ila hewisa zikhala, hewisa mbawa calonia. Awena dania i'ila no irugi inötö wangowalu. Ia da'a so wahuwusa, langsung ta'ila hewisa galakhala, hewisa mbawa, hewisa zikhala lau ba tölu dalam caloda da'ö. Aefa wahuhusa, itohugö ia la'ö fasitasa. Lö hadia fasitasa me föna. Ia da'a oroma si mane no fasita ira. Aefa wasitasa hadia da'ö? Ofeta sa'ae ba wamatuasa. Na faoma coco, ba ginötö fasita, coco nono matua, coco nono alawe, coco zatua, aefa da'ö latohugö ba mbosi numero tölu, ya'ia da'ö famatuasa. Ba na no aefa wamatuasa sa'ae, langsung sa'ae mufalua nifotöi famalua fongambatö. Heŵa'ae so fongambatö nifalua si lö na manörö fara'usa tanga, ma famahowu'ö, tapi sebuania si to'ölönia ba satulönia ua, wa ba wamalua fongambatö zamati khö Yesu, lö tola lö mufalua wamahowu'ö, ma famara'u tanga, awena sah ia tobali fongambatö mbanua Keriso. Ba ginötö wamahowu'ö ma ba wamara'usa tanga, me föna no aröu fabö'ö ia göi ba ginötö iada'a. Me föna na alua wamara'u tanga ba gosali, ba lasofu khö ndra matua ua, hadia omasi'ö halö dongau, ndra alawe da'a, latötöi döinia, ba itaria lö alio aetu sibai wanofu tatema'ö ya'ita ira matua. Tapi tatema sa larongo li ndra niha, tamanö wanguma'ö, "Omasido." Tapi ira ina, itaria famedölu kali lasofu khöra da'ö. Lö na so ndra ina ba gotalua da'a, zi fakhamö ba ginötö da'ö. Lasofu khöra hadia, omasi ndra'ugö ihalö ndra'ugö ndrongania sotöi da'a, ba na omasi'ö ba tema ligu omasido. Lö itema. Ifuli zui isofu khönia na fandrita zamahowu'ö ma sinenge ma lektor, ma pastor. Lö zui tema-tema. Tölu kali, lö ulaha tölu kali. Ba lö wa dania sa itema no irugi tölu kali he. So dania juru bicara moroi furi, munya pun. Ötema li nama da'ö, tema li nama da'ö. Ba itema bö sa dania ono alawe da'ö. Ba ha metu-metu bewe. Ba iyo manö dania juru bicara moroi furi, no wa manö itema. Langsung lafahowu'ö ira lafara'u tanga. Me mangowalu ndra'o, börö ba mbanuama ba Hayo, ba Pulau Telu. Ya'o no ara ndra'o si efu. Lö sa'ae khögu fa'aila-ila da'ö. Ya, ha aetu wanofu wandrita uŵa'ö, omasi. Calongu, ina ndraonogu, ma fo'omogu, lasofu khönia. Sakali lö itema, dua kali lö itema. Mulai ufaigi ia se hana da'ö. No fandrita ndra'o ba da'ö sa'ae we. Ya. Awena ketölu kali, lasofu khönia. Ba lö ibua li, lö urongo wö na ia. Awena so dania gama moroi furi, yo no itema. Padahal ba dödönia bakha mane wisa manö omasido khöu ga'a. Tapi ba ginötö ia da'a tenga si mane da'ö. Ha aetu wanofu wandrita khö ndra matua, langsung ba omasido. No pernah mangowalu nonou, labe ba mix. Hulö saradadu ia. Omasido. Mai khinu me mura woda wa alai. Si manö göi ndraono alawe ia da'a begitu aetu wanofu ndra fandrita atau sinenge atau lektor atau pastor, langsung latema, "Omasi." Ba itaria na'i, lö sa aetu wanofu wandrita. No latema. Fa'atage arama omasira. Ewai dania ha samamigu ha sara waŵa, lalau fa'udu. Ira Bapa Ibu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba daroma li andre khöda ma'ökhö ifasugi ba dödöda, ena'ö ba wongambatö, he ira matua, suami, ba he ira alawe, istri, ena'ö faoma mondroro dödö zamösana khö nawönia. Da'ö zi tobali tuho khöda ma'ökhö. Si föföna ua, noro dödö sanandrösa khö ndra alawe. Ha iŵa'ö mege ba ayati 22, ba he göi ba ayati 24. Ira alawe ba ndramu'o'ö li ndra matuara hulö na li Zo'aya. Itohugö ba ayati 23, awena 24. Me no högö ndra alawe ndra matua, si mane Keriso göi, me no högö mbanua ia, ba sangorifi boto ia. Ba si mane banua, me no la'o'ö li Keriso, ya si manö ndra alawe ba ndra matua, ba ngawalö hadia ia fefu. Ira Bapa Ibu nifosumange ba ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba da'e sambua noro dödö ndra alawe khö ndra matua, atau istri kepada suami, ya'ia da'ö iŵa'ö ba da'a ira alawe mi'o'ö li ndra matua. Hadia geluaha da'e? Hadia da'ö geluahania ta'o'ö manö, hadia niŵa'ö ndra matua he si lö sökhi niŵa'önia khöda? He i'ohe ita ba mbaho ta'o'ö manö? Tatu tenga da'ö geluaha. Hadia da'ö geluahania ba da'ö iŵa'ö khöda ira matua, "He, nagu öli ögu duo akha mabudo ma'ifu ma'ökhö." Hadia ta'o'ö manö da'ö? Hadia na iŵa'ö khöda ira matua, "Böi ae ba migu ma'ökhö, ba böi bebe niofuluda ba gosali, alimagö da'ö. Böi bebe mbotolöda, böi ae na'i ba gotoroyo." Hadia ta'o'ö manö da'ö? "Ai anagö." Hadia möi ita managö? Na lö balazo ba nomo. Ira Bapa Ibu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, na iŵa'ö ba da'e, ira alawe ba ndra mu'o'ö li ndra matua, ba li Yunani, ya'ia da'ö hypotasso, eluahania, mifosumange. Ya'ami ira alawe, mifosumange ndra matua, hormatilah suami. Lalu tentu misofu khögu iada'a. Ira ina e, fonondrongo manö börö. Ura khami iada'a, ura kha ndra ama iada'a. Aefa da'ö dania uböi khöra khögu. Misofu khögu iada'a. Lalu hewisa lala mamosumange ira macua ba amagu fandrita? Hadia ero falukha ita, tabe yaŵa dangada, ca'e no ada. Horoma, horoma. Mahaju ero falukha ita namandraono, ba tafandrö-fandrö ita fönania. Lö geluaha. Ira Bapa Ibu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, tenga da'ö geluaha. Eluaha na iŵa'ö ba da'a mifosumange, sara ua ta'andrö saohagölö khönia na so ni'ohenia luo wohalöŵönia yomo. Ira ibu, na so luo wohalöŵö nama ndraonomi ni'ohenia yomo, na ebua mi'andrö saohagölö khönia ma lö? Saohagölö ama adefe, o ama adefe saohagölö. Ebua kefe ohe khöda ba nomo. Mi'andrö saohagölö ma lö? Na ide-ide, na ha'ö fangocu ribu. Börö no so keredi, hatö fangocu ribu gai. Mi'andrö saohagölö ma lö? Ya'ami ira ina. Na möi mogai gitö, hatö hawö ma'efu gefe ni'ohe ba nomo nama ndraonoda. Hadia ta'andrö saohagölö khönia ma lö? He ina, hatö ocu gefe dade. Lö hadia sa'ae börö no u'öli mege da öli da. Hadia mi'okhönia? La'ua ba ama adefe saohagölö, ua no tö khöda gefe 100 ribu. Motöi dödögu böi sebuania, ato ndra ina iada'a ambö la'andrö saohagölö khö nama ndraonora, na so mbua wohalöŵöra ni'ohera ba nomo he ebua he ide-ide. Tapi taroma li Lowalangi ma'ökhö iŵa'ö ba da'ö. Sambua lala wamosumange suami. Sambua lala wamosumange ama ndraono, ira matua. Andrö saohagölö khönia, na so mbua wohalöŵönia ni'ohenia ba nomo. He ebua he ide-ide. Amen ya, ira ibu-ibu? Ya'ia ba? Si dua, tafa'anö zoguna khönia fatua lö mofanö ia ba halöŵö. Önia, önia idanö, nukhania, ba tanö bö'önia. Ya. Na so khöda pembantu ba nomo, ba ta'atur da'ö, "E nogu, he nogu, faigi gö ba pau he, nukhania he, önia idanö, böi olifu ndra'ugö." Motöi dödögu böi iada'a, ato ndra ina si olifu da'ö. Ihalö-halö manö gönia ama adefe. Ifazökhi gönia idanö ama adefe. Ialu-alui manö mbarunia ama adefe, ba lamari halö-halö manö mbaru, alu-alui manö zaraewamö ba ama adefe. Ya ninada börö, lö si maoso ninada, no arörö ia fatito meomi. Lö ya'ira ba da'ada ölö. La ba börö me sebolo tödö manö ginamada, ba ihalö-halö manö göi, ya laulö. Dofanö anö manö zoguna khögu. Sindruhunia halöŵömi da'ö, tara wamosumange da'ira fo'omoda da'ö. Tafa'anö zoguna khönia, ero sihulö wongi, fatua lö mofanö ia ba halöŵönia. Sambua evaluasi, koreksi khömi da'a ya'ami ira ina he. Si tölu ya'ia da'ö ne, tahaogö wanema linia. Tahaogö wanegu ya'ia, na so gamuatania si lö sökhi. Angandrö salahinia, haogö fasugi-sugi ba dödönia wamati khö Yesu Keriso, ena'ö möi-möi ia ba migu, ba sekola wangandrö. Masalah kaum bapa iada'a, ambö möi-möi ba gereja. Ira ibu, moguna ösa mifaigi, ba mifareso hewisa göi ya'ami wamaru tödöra. Börö itaria wö ami na mi'ila gamuata ndra ama, lö baga, ba mifasoso-sosoni manö ira. Ira ama andre, lö omasi nifasoso-sosoni. Misofu atö khöra, hadia zomasi ya'ami ira? Nirayu-rayu, ma tenga? Ha'ö rayu ira, wai, tapi öfasosoni, ya itugu abe'e dödönia. Fehede nihaogö. Ura so tödögu, ya itanö so ba da'ö, termasuk ndra'o. Ha iŵa'ö khögu fehede nihaogö ina ndraonogu, ae. Lö u'ila olofo. Tapi ha fehede sabe'e, ha böi zi felendrua no olofo ina. Na fehede nihaogö, he böi zi satu, böi zi dua iada'ö, manö olofo ina. Amin. Moguna tafalua da'ö. Si öfa, tafahede khönia na mangawuli ia moroi ba halöŵönia. Taria so so manö, mangawuli manö nama ndraonoda moroi ba halöŵö. Lö pernah ta'okhönia, "No so'ö ba ama adefe?" Mifalua da'ö ya'ami ira ina ma lö? Na mangawuli ndra ama ndraono moroi ba halöŵö, moroi ba kantor. "No so'ö ama adefe?" Ira ibu, mifalua da'ö ma lö? Olifu ba. Börö macam-macam iada'a lö, itaria tatötöi döi nama ndraono. Itaria so iada'a fapapa, no mangawulia ba, Papa. Aefa lö so zi fa'abang, kan? Ya, misalnya, fongambatö sawuyu-wuyu si bohou-bohou, no mangawuli moroi ba halöŵö ba, Abang. Lö apa-apa da'ö. Yang penting, so nifotöi tegur sapa. Tafahedesi. Hadia öbadu, Bapa? Ai, no ubadu sa ine gei dan ba lala. Moguna da'ö. Böi so so manö ia moroi ba halöŵönia, lö pernah tafahede khönia. Hadia öbadu, Papa? Hadia öbadu tesi? Hadia öbadu kofi? Kofi moka? Kofi luwak? Tawarkö manö khönia. Hadia öbadu susu? Tawarkö manö khönia. Böi ŵa'ö khönia ia, hadia öbadu dua? Böi ŵa'ö da'ö. Ya, ira ibu-ibu, na lö nilaumi selama da'a, i'otarai ma'ökhö, pas göi tanggal 17, mulai mahemolu. Ya, na mangawuli nama ndraonomi moroi ba halöŵö, mifahedesi ia, ya, no mangawuli ya, Bapa, ya. Amin ya, ibu-ibu. Lima, ya'ia da'ö tafahela khönia, ma tahalö wangosara dödö khönia, na so hadia ia nifaluada ena'ö. Me bologö dödömi, ato ndra ibu-ibu iada'a, la'agö zulö-zulö arisan, lö iketahui ama ndraono. Awena dania no tobali masala. So zi möi manugi ba nomo, börö no tekiko zulö-zulö no mege, arisan no mege khö inada. Uli so ibebe da'ö. Lasugi-sugi ba nomo, iŵa'ö ama ndraono, iŵa'ö, ha lasugi-sugi ndra'o da'a ba le. Iŵa'ö, ha mega ulia khöu arisan da'a. Hadia barö walua da'ö? Oya nifalua-luada, lö mangosara ita ua khö nama ndraonoda. Mudah-mudahan lö ya'ami ba da'a, ya'ami ira ina. Tandra wamosumange da'ö. Na tahalö wangosara khö nama ndraonoda, na hadia ia nifaluada. Sanandrö sa'ae khöda mege, khö ndra ina. Tabe nasa khö ndra ina ba ira bapa, ma abönö da'a? Ira bapa, abönö da'a khöra ba, ma tabe nasa? Ha? Ya, abönö da'a ua. Ya, khömi yada'a. Ya. Noro dödö. Noro dödö ndra matua. Mege hadia noro dödö ndra alawe khö ndra matua. Iada'a noro dödö ndra matua khö ndra alawe. Hadia noro dödömi? Lö sa'ae ubaso ayat 25. Börö alio sibai la'ide ira bapa. Famalua fa'omasi. Bahkan ba ayat 28 iŵa'ö da'ö, iŵa'ö ba da'ö famalua fa'omasi andrö, si mane fa'omasi ndra mbotoda. Hewisa ia wamalua fa'omasi ba ndra alawe, si hulö wa'omasi ndra mbotoda? Hadia tobönö na taŵa'ö khönia ero falukha ita, "He ina adefe, omasido khöu. Aku cinta padamu." Bahasa Inggrisnya mi'ila tadi, "I love." Boleh kan ini bahasa Inggris sudah? Hadia imane da'ö, na taŵa'ö da'ö khönia? Tatulö. Bahkan ato ndra ina na'i lö omasi na laŵa'ö khöra da'ö. "Eh, Mama, omasido khöu." "Ya, hadia zi baki khöu? Hadia zi tesao khöu, wa so khöu da'ö?" Ya. Ya, lö lainnya me no larongo khutbah gu ya da'a ma lö. Ba börö khutbah Pak Pendeta no mege, ba, ai, bos no mege. Na, ba zi ma aefa, lö nirongo-rongora zi mane da'a, tumbu khöda ba gua. "Eh, ina adefe, omasido khöu." Hadia tesao khöu da'ö? Itaria lö omasi ndra ina da'ö. Ya. Nah, ira bapa ibu ni'omasi ba khö Zo'aya, famalua fa'omasi ba wongambatö, khususnya khöda ya'ita ira ama, sanandrösa ba mboto ndra ina ndraono, ya'ia da'ö sara. Böi manö tafasosoni ia, he na no fatiba ba dödöda nilaunia. Tabe'e wehede nihaogö ba wanegu ya'ia, ba böi manö bözi-bözi ia. So zi fabözi-bözi ndra ama ba da'a? Ha? Sindruhu ba, ira ibu? Lö si fabözi-bözi ira ba? Lö'ö. Tan so hölö. Ya, ba danö bö'ö ato, na ba idanö taere lö so bözi-bözi. Ya, oi si fasayang-sayang. Tandra wa'omasi da'ö, na so sa'ae ndra matua ibözi-bözi, bahkan abe'e wehedenia khö nina ndraononia, na no fasala ia ba lö tahaogö wehede khönia. Hana mege ba ginötö fasita, ba ginötö famatua. Ya kan? No tetutu gahenia, alau ia mefutö. We ina, aduh, aduh, alau ba. Aduh, si soko gahemu ba. Ia da'a, no mangowalu ita, tetutu gahenia, alau ia, he, no aboto hörömö. Ezo hörömö. So ndra ama sanguma'ö da'ö? Ba da'a? Lö'ö. Ba banua bö'ö, ato da'ö. Si dua, saka-sakali tasuno ia ba wonukhania. Ira ibu-ibu, me monukha ami mege ba gosali. So zi suno ya'ami, ndra ama ndraono? Lö so. Tandra wa'omasi da'ö, saka-sakali he te'eröi tenga ero ma'ökhö. Ya, he nukha si no ara-ara nukhania. Ukhönia, "He Mama, fabö'ö ndra'ugö ba Adefe tölu andre." Fagi'a tö dania, fa mangawuli ba gosali. Iri no göda samia. Tasuno ia, saka-sakali. He no baga-baga Salomo ma'ökhö ba mama. Hulö goreng gae sa tapi baga-baga. Ya. U'uda da'ö. Ya, saka-sakali tasuno ia ba wondrinonia. He afetu asio bina ami-ami gödada. Tapi sakali tö alö sinasio ma'ifu. Böi wa khönia, hezo bele lau, tak mamano lelamö. Hana afetu asio göda. Lö fa'omasi da'ö. Saka-sakali tasuno ia ba mbu'a wohalöŵönia. No mangawuli ia ba danö. Ya'e bulu gowi yaŵa ba högö. Ena, abe'e ndra'ugö he, ina Adefe he. Iya. He sa utolo'ö ba. Tasuno ia ba. Sehingga bulu gowi sambua no mege, hulö lö ba högönia sa yaŵa bulu gowi. Börö me no misuno ia. Ya. Tapi na moroi ba kabu ia no ibe bulu gowi yaŵa. No mozizio ba dua khönia. Hana ara sibai ndra'ugö ba. Öila ma'ola fodo sa'e. Hulö 2 ton sa'e ba khönia ya'o. Ira bapa ibu, ira ibu, ira bapa, laŵa'ö khömi da'ö na lasuno-suno ami. Lö ya itu. Ketahuan. Mulai ma'ökhö. Mi'olobakhö, na so zi suno-suno ya'ami, miwe'a khögu khö Pak Sekjen. Weh, Pak, no mantap khotbah Bapak no. Lö ibe ia ba wa'acua döfi wö da'ö. Böi miwa'ö dania, ai, khö sawuyu-wuyu wö da'ö. Lö'ö. He no acua-cua döfida sa'e. No nene-nene ita, no kake-kake. Taroma li zanguma'ö. Ta'omasi'ö ndra alaweda. Dan salah satu cara wangomasi'ö ya'ira, ya'ia da'ö saka-sakali tasuno ira. Si tölu, tasofu hewisa ia ba zi ma'ö-ma'ökhö, töra-töra na si efo so ita, ero ma'ökhö, tahape ia. Böi tahape nia bö'ö. Hewisa ndra'ugö ma'ökhö, ma'ökhö ita mege ba kantor. No so manö ia yomo. Bosan ia göi ba nomo, mangawuli ita. Hewisa ndra'ugö ina Adefe ma'ökhö? Ya, sehat Bapak. Tenga mai-mai da'ö khönia, Bu. Tatasofu ia da'ö. Monönö döfinia awuyu-wuyu döfi. Ha lö tafalua-lua da'ö. Monönö wa'acuania döfi. Ya'ami ira bapa, hezo masi ami, itugu awuyu-wuyu ndronami, ma itugu aku ya acu. Na masi ita monönö awuyu-wuyu, harus tabe nifotöi fanofu, hewisa ia ba zi ma'ö-ma'ökhö. Töra-töra si efo so ita kan. Dua zi bongi da'ö tahape ia, hewisa ami ba da'ö ba, ina Adefe, lö hadia ia khömi. Ato no, maaf ya, ato ndra ama ia da'a. Ba da'ö lahape ira alawe tanö bö'ö. Lö lahape ndrongara wanofu, hewisa ami. Ba ira alawe tanö bö'ö sa ahulö, laluo. Tanö owi tölu kali ma'ökhö. Ba ndrongara, lö pernah latelefon, lö pernah lasofu, hewisa ia ba zi ma'ökhö. Lari ba da'ö kan. Lö sindruhu. Aefa da'ö, si öfa, saka-sakali tabe'e ginötöda, fasinga fedadao ita yomo khönia. Fa'omasi da'ö. Ibu, baero lakha ya, lö ini lakha baru, si so dao. Fasinga-singa khöu da mandrono, ba fedadao ba yomo. Sindruhu. Ato ia da'a, ba no masi fasinga-singa fedadao khö omunia. Bahkan ke depan, ba gereja khöda ba BKP, no mulai ba kota ia da'a. Ba gereja bakha, tola fasinga-singa fedadao zi fadongo, si mane ira bapa ma ita. No bia duma-duma bapa. Tola da'ö. Belahani hana sabat. Haya ini. Börö penasehat. Fasinga-singa fedadao, tanda wa'omasi da'ö. Tanö fahuo-huo. Na fahuo-huo ita tabunu HP da ua. Böi fahuo-huo khöda ndrongada ba, ya'ia göi matada ba HP, höröda ba HP, ba ya'ia göi dangada ba HP. Ba ira fahuo-huo khöda nina ndraonoda. Ato nirelagu da'ö. Fahuo khönia, börö ira ina andre, asese curhat-curhat ira khöda. Tafondrondrongo khönia, he ha lima menit curhatnia. Böi curhat ia ba, ya. Ba TikTok ia, so dangada ba YouTube. Tebai da'ö. Ya, tenga fangomasi'ö da'ö. Ya. Saka-sakali, lima da'e ya, saka-sakali tabe'e hadia-hadiada khönia. Ya, misalnya so zinöndrada, tiba-tiba manö, "He am ina ADV. No u'öli bendol." Padahal bendol ha 5.000. Ni'öli ba hari mbale. Bendol da'ö na'i bendol bekas. Ba omuso dödönia iŵa'ö, lö ena. 30 fakhe me no mangowalu ndraga ama ADV. Awena ibe hadia khögu ia da'a. Tenga ha mai ba dödönia da'a. Saka-sakali öli mbaru si bohou, mode-mode si bohou, mode-mode si baga. Ebua si baga dödönia da, padahal ni'öli da da'ö moroi ba toko 35. Ba, lumayan na'i moroi ba toko 35. Moroi yane böi pakaian-pakaian bekas da'ö. Tapi omuso sibai dödönia me no ibe khönia hadia ama ADV. Saka-sakali ta'ohe ia manörö-nörö, ya, si önö da, manörö-nörö. Iya, ya so manö ndra inade ba da lö pernah ila Tölu Dala. Ya so ndra inade ba da lö pernah i'ila hewisa Bawömataluo. Hewisa Lagundi, hewisa Sorake, hewisa kelo. Lö ni'ila. Saka-saka. Oi, muala hanu. Ni'ohe ira manörö ba döis. Manörö. Ba fa lö nia he manörö-nörö ba kota Gomo, mifasui-sui da'ö. Aefa da'ö mi'a miso. Manga bakso. Iŵa'ö ina e, da'a nifotöi bakso ba da'a miso, ena ami sibai da. Ba lö aoha da, ebua sibai harago khö ndra ina da'ö, apalagi ira ina moroi ba mbanua-banua gö, u'a inada ba khöma mböröta, na u'ohe ia ba faoma bapagu, ma'ohe ia ba kota, lanikmati ma'ifu hadia ia suasana kota, omuso sibai dödöra, la'andrö saohagölö. Si fitu tabe'e khönia, na so ni'andrönia sabölö moguna, sabölö moguna, he, böi i'andrö-andrö manö ba tabe'e khönia. Na ta'ila da sabölö moguna, böi taha da. Contohnya ba luo sebua da, i'andrö baru seraka. Be khönia. Börö ira ina moguna-guna khöda. Lö göi aro ma'ökhö i'andrö da. Ya, baru seraka, be khönia. Iŵa'ö ama ADV. Maha wösalo ia da'e otu lima wulu sakali salo. Ba he ha ba Natal wanita usalo ndrao. Be khönia. Döfi lö pernah fakicu ia. Lö pernah ifake mera gebo. Iŵa'ö, he ba luo sebua andre ama ADV be khögu da'ö. Be khönia, omuso sibai dödönia. Tanda wa'omasi da'ö. Na ba li samuza inötö, tabe'e khönia ni'andrönia. Sabölö moguna. Si ŵalu na so hadia ia nifaluania, he no ide-ide, andrö saohagölö khönia. No ibe göda idanö ba dete meja. Saohagölö ina ADV he. Lö wö dania lawa'ö saohagölö. Macam-macam lah khöu. Tapi ba dödönia bakha iŵa'ö. Siŵa, böi manö so ba dödömö ndra alawe bö'ö. Ira alawe biasania ebua sibai wa'olohura da'ö. Ba faya gu da'ö? Sindruhu da'ö. Makanya böi manö so ba dödöda ndra alawe tanö bö'ö. Ba urasoi tödögu ba da'a lö hadöi da'ö. Ya, biasanya ba kota-kota sebua alua da'ö. Sifulu, saka-sakali tolo ia, lului khönia halöŵönia. Muki mondrino, muki manasa nukha, muki möi ba gowi, möi ba toko, tafasao ia ba gödo. Si felezara, na mofökhö ia, tarorogö ia, tazago ia, tabe'e gönia, bila perlu tasendro gönia ba mbawania, tasuap ia. Ura so tödögu wönai ba gotaluada da'e, so manö mofökhö nina ndraono, ha ia gaga manö da'ö. Ya, ia lö ira ina lö. Dania ua ba tasuap ia tafai. Hana mofökhö-fökhö manö ndra'ugö ba. Bai da'ö, he, bodo da'ö khöda ita ira ama. Ya. Tola taröi halöŵöda na'i, na mofökhö nina ndraonoda. Ya. Börö no tafabu'u mege, tazago ia. Böi uŵa'ö akha mate ia, ba fuli mangowalu ndra'o. Ya, ia mesani wamö, ba töngöni ni mögu, fabö'ö manö ira zoföna zafuria. Ba belum tentu safuria baga moroi ba zoföna. Mitöngöni da'ö ya'ami ira amagu sobada. Ya. Felendrua ya'ia da'ö, saka-sakali ta'esosi högönia. Ta'esosi hulu, hulu. No pernah milau da'ö? Ya'o sakali samigu, u'esosi högö ndronga. Isane due, oya huwau ya, oya huwau de ya. Iya, iya. Tapi ba dödönia bakha, i'esosi högö, ya mandraho. Ya. Tenga yane da'ö. Tenga wude-wude da'ö. Ebua sibai gunania da'ö. Dan lala wamosumange ina ndraono, wangomasi'ö ina ndraono. Feledölu, mangandrö ita salahinia, tafarou dödönia ba wamati, ba we'amöi ba migu, ba wasekola wangandrö. Ba tanö bö'önia, ena'ö isöndra wa'auri nosonia khö Yesu Keriso. Ena'ö dania ba zorugo, faoma-faoma möi ita wanema fa'auri si lö aetu. Böi toröi samösa zi lö manöndra fa'auri si lö aetu. Ba fele'öfa, tafondrondrongo na so hadia niŵa'önia. Ya, böi taŵa'ö, "Ae, lö inötögu wamondrondrongo da'ö khöu." Luo bö'ö. Tersinggung perasaan. Ba tanö bö'önia nasa, oya sibai, na tahaogö tazara-zara, dandra-tandra wa'omasida khö nina ndraonoda ba wongambatö. Si manö göi ndra ina no mege. Hewisa dandra-tandra wa'omasira khö nama ndraonora, ma kepada suami. Börö da'ö ira ama ina, ba ira talifusö fefu, da tatöngöni daroma li da'e ma'ökhö. Da ta'andrö wa'abölö Geheha Ni'amoni'ö. Ena'ö tola tafalua daroma li andre, ba wongambatöda zamösana. Me da'e dandra soroma, ba wa'auri soroma ero ma'ökhö, wa no fongambatö zamati khö Yesu Keriso ita. Amin. Ya mutolo.